B' e an oidhche ron Nollaig a bh' ann, agus bha Nighean Bheag a' Chòta Dheirg air a dòigh glan a' còmhdachadh phreusantan agus a' feitheamh ri Bodach na Nollaig. Is bogadh orm seo. Nighean Bheag a' Chòta Dheirg! Tha mi an dòchas gu bheil thu air an seòmar-suidhe a sgioblachadh. Nighean Bheag a' Chòta Dheirg! Tha mise trang a' dèanamh deiseil airson latha mòr na Nollaig, agus chan eil thusa ach trang a' dèanamh mess. Tha mi a' còmhdachadh phreusantan. Thalla gu taigh do sheanmhar 's an duff Nollaig a th' air a' bhòrd thuice. Ach Mam! Siuthad, thalla, 's dèan cinnteach gun cùm thu ris an t-slighe cheart, agus na bruidhinn ri strainnsearan. Ceart ma-thà. Thèid mise gu taigh Granny. Tha fàileadh dona an seo co-dhiù, mar gu bheil cuideigin air a bhith a' bramadaich. A' bramadaich? Chan eil sin ach na buinneagan Bruisealach airson a-màireach. Au! Carson a tha thu cho biorach, ha? Chan eil mi ag iarraidh ach geug no dhà airson a-màireach. Uill, chan fheum thu bhith mar sin, mi fhìn. Glagan binn, glagan binn. Cuideigin a' tighinn. Tha mi air mo shlighe a chall san t-sneachd. Halò? Ah! Cò thusa? Ò, gabh mo leisgeul. Is mise Gling, am màileachan aig Bodach na Nollaig agus eòlaiche air a h-uile sìon mu Nollaig. Math coinneachadh riut. Uill, is mise Nighean Bheag a' Chòta Dheirg ach cha bu chòir dhomh a bhith bruidhinn ri strainnsearan. Uill, chan e strainnsearan a th' annainn tuilleadh. Dè tha gad fhàgail a-muigh air an oidhche ro Nollaig? Uill, tha mi dol gu taigh mo sheanmhar airson duff na Nollaig a thoirt dhi, ach tha mi air an t-slighe a chall. Ò, obair chudromach. Uill, chan eil thu ro fhada air falbh. Chan fheum thu ach... Èist thusa, nach eil thu a' faicinn gu bheil mi a' bruidhinn ri cuideigin? Dè bha sin? Bha sin madadh-allaidh a' tighinn. Thalla 's falaich! Gling, dè tha a' ciallachadh, madadh... Allaidh! Ò, dè tha gad fhàgail a-muigh nad aonar air an oidhche ron Nollaig, a nighean bhig? Uill, cha bu chòir dhomh a bhith bruidhinn ri strainnsearan ach is mise Nighean Bheag a' Chòta Dheirg agus tha mi air an t-slighe gu taigh mo sheanmhar airson duff na Nollaig a thoirt thuice, ach tha mi air an t-slighe agam a chall. Uill, feumaidh tu bhith faiceallach sa choille reul a tha seo. Tha sùilean sa h-uile àite agus creutairean acrach. Tha thu fortanach gun choinnich thu riumsa. Tha an t-slighe thall an siud. Ò, tapadh leibh, a Mhaighstir Madadh-allaidh, agus Nollaig Chridheil. Mwahaha! Bha siud fada ro fhurasta. Ma tha dùil aig Granny Nighean Bheag a' Chòta Dheirg rithe, fosglaidh i an doras, ach chan e ise a bhios ann, ach mise, Maighstir Madadh-allaidh, mwahaha! Gabhaidh mise an t-slighe a tha seo, agus ruigidh mi taigh Granny mus bi sgeul oirre, ù! Ithidh mi, ithidh mi Granny airson tì. Ò, bhò, feumaidh mi rudeigin a dhèanamh, mus ith Maighstir Madadh-allaidh Granny! Bidh mi nas luaithe a' dol an taobh seo. A Ghranny, mise a th' ann. Nighean Bheag a' Chòta Dheirg. Fuirich mionaid! Ò, a-steach! Haidh, a Ghranny. Tha duff na Nollaig agam dhuibh. A bheil sibh gu math? Ò, tha, a luaidh, trobhad is suidh rim thaobh. Tha mi air faicinn, a Ghranny, ach 's e cho mòr 's cho molach 's a tha na cluasan agad air fàs. Mòr is molach? Sin mar as fheàrr a chluinneas mi thu, a luaidh. Agus na sùilean agad. Dè mun deidhinn, m' eudail? Tha miann acrach annta, a Ghranny. Uill, tha mi acrach, is duff Nollaig air mo bheulaibh. Agus, ò, bhò, a Ghranny. 'S e cho mòr 's cho biorach 's a tha na fiaclan agad air fàs. Uill, sin mar as fheàrr a dh'itheas mi thu. Agam a-nis, abair dinnear Nollaig, Nighean Bheag a' Chòta Dheirg an toiseach, agus an uair sin Granny le gravy is glè. Ho, ho, ho. Halò, halò, na gabh dragh, tha mi seo airson ur cuideachadh. Mwahaha! Ithidh mi thusa cuideachd, a bhalachain, às dèidh an dithis eile ithe. Gling, dè nì sinn? Na gabh thusa dragh, a nighean, oir seall cò tha còmhla riumsa. Ho, ho, ho. Halò! Bodach na Nollaig! Tha thu ceart, tha mi seo. Dh'inns Gling dhomh gun robh Maighstir Madadh-allaidh a' feuchainn ri Granny ithe. Uill, 's e rud a bh' ann, 's e, bha mi air mo shlighe chun na bùithtean gus rudeigin a cheannach. Stad! Tha mi air gu leòr a chluinntinn. Bha an aon rud againn an-uiridh nuair a dh'fheuch thu ri Prancer is Dancer ithe. Chan urrainn dhaibh a dhol a chadal fhathast às aonais solas sròin Rudolph. Aidh, tha mi duilich mu dheidhinn sin. Cha robh agam ach pìos guail dhut, a Mhaighstir Madadh-allaidh. Ach bha mi a' smaointinn gum bu chòir dhomh rudeigin eile fheuchainn am-bliadhna. Seo dhut. Ith seo an àite Granny ithe agus còrdaidh e riut. Tapadh leibh. Cha tug duine riamh preusant Nollaig dhomh. Chan fhaca mi cearc-Fhrangach cho brèagha. 'S e do bheatha. Nise, a Ghranny. Seadh? Tha clag-dorais le camara agam dhuibhse, gus nach leig sibh tuilleadh mhadaidhean-allaidh a-steach. Ò, tapadh leibh, a bhodaich mhòir. Nach eil sin math. Agus mu dheireadh, Nighean Bheag a' Chòta Dheirg, thalla thusa dhachaigh 's gad leabaidh, 's e oidhche ro Nollaig a th' ann. Nì mise sin, agus tapadh leibh airson ar sàbhaladh. Agus bi snog ri do mhàthair, bidh buinneagan Bruisealach a' toirt air tòrr dhaoine a bhith bramadaich. Ò! Ho, ho, ho! Nollaig Chridheil! Nollaig Chridheil! An t-acras ormsa. Ith sin mus goirtich thu cuideigin. Agus gheibh sinn an taigh. Nollaig Chridheil agus Bliadhna Mhath Ùr! Sin agaibh ma-thà deireadh na sgeòil. Tha mi an dòchas gun do chòrd i ribh. Agus cuimhnich, ma choinnicheas tusa ri madadh-allaidh air an oidhche ron Nollaig, na innis dha idir càit a bheil thu a' dol, air eagal 's gun ith e do Ghranny.